Inilah negeri tetangga kita, Malaysia. Dahulu dikenal dengan nama Negeri Tanah Melayu atau Malaya. Sejak ratusan tahun lalu, sejumlah kaum migran datang ke negeri ini. Mereka ingin mengadu nasib dan salah satunya berasal dari Banua Banjar. Tumbuh lebat dalam taman para istana raja. Putih kuning eloknya. Konon kaum migran asal Banua Banjar itu setelah lama batanah banyu, baanak bacucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Rame benih tenggarong di waktu erau. Banyak orang berdatangan tulah di mana-mana. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur, layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Sida heran lihat adat seni budaya ikam. Meski terkadang aneh kedengaran di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka masih kental menggunakan dialek daerah asalnya masing-masing, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Darah elo, basah kuyup, umpat jua belimbur. Sirih kuning, basah kuyup, makin elo. Mata sudah, sudah. Keberhasilan dalam kehidupan dicapai oleh generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan hingga menjadi generasi para pemimpin Malaysia. Lebih dari enam orang menteri di negeri Tanah Melayu ini adalah keturunan orang Banjar. Dan lebih dari itu, orang-orang asal keturunan Banjar ini dalam kehidupannya tampak lebih bermartabat. Ada yang menjadi ulama, anggota parlemen, kaum cerdik pandai, sampai peniaga dan petani yang tangguh. Dalam laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia ini, akan kami turunkan salah satu hasil rekaman kami bertemu dengan seorang tokoh warga Malaysia asal keturunan Banjar. Menyampaikan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan izin dan ridhonya, pagi hari ini, Sabtu, kami berada di Kuala Sungai Manik. Sebelum ulun, ulun jua ulun. Sebelum ulun menarusakan kata sambutan atas nama kawan-kawan nang datang dari Banua Banjar, pertama, handak mailangi kulawarga nang tulak madam bahari. Jadi, kami handak tahu, kenapa jadi madaman. Nah, itu. Lalu nang kedua, kami mendangar bahwa di sini banyak nang bahasil karena madam. Nah, nang wayah ini urang di Banua wani kada madam, nang kaya pian bahari. Nah, ini jua jadi tatakunan kita seberataan. Nah, sampai kaya apa urang bahari wani tulak madam. Nah, itu nah handak kami cari anunya, apa silsilahnya atau juriatnya atau apa kaya itu, supaya kami ini kawa bekisah kena di Banua. Mudah-mudahan apa nang dirintis oleh orang tuha kita bahari, nang anum-anum wani jua madam. Nah, itu harus punya semangat untuk madam. Kira-kira itu pengantar dari kami dahulu. Nah, kami di urang nang tulak hari ini memang basangu kawan. Basangu kawan ini nang tukang kisah nang malam tadi di situ ada. Nah, beliau ini nah datangan bubuhan bibinian, tarus haja kada papa. Pian bibinian maitihi nang datangan tu nah, jar. Kasuma isun budak malapi. Ini mana adik-adingku, abang-abangku, dan keluargaku mengucapkan terima kasih lah kepada kulaan-kulaan yang datang dari Banjar nih. Jadi kita anggap keluarga aja lah, kulaan aja lah. Nah, jadi yang pertamanya aku memperkenalkan yang datang asal kemari ini ialah urangnya Sahino binti Arif. Inya maknanya sudah meninggalkan, meninggal lah, meninggal udah hampir 50 tahun udah inya meninggal. Jadi aku ni diingunya, kada aku bapa kada maingu, uma kada maingu, lahir aku, mamarina lah. Tapi aku panggil ayah. Ayah. Jadi inya ni maknanya datang dari Banjar sana, daripada Tungkal rasanya, Tungkal. Muara Tungkal, Kuala Tungkal, Sumatera, Jambi. Sudah ceritanya inya, awak ni lagi halus pang inya bercerita, kada tapi paham jua. Jadi inilah urangnya yang datang. Aku lahir tahun 48. Hidin ni ka Makkah, bulik dari Makkah hidin maingu aku lah, sampailah hidin meninggal. Jadi Nang bini pun datang dari Banjar jua, dibawa dari sana, tapi hidin bedahulu, nang laki bedahulu kemari, udah beulah pupundukan di sini, udah ada menabang hutan, udah ada bebandang di sini, hanyar diambili yang bini ni tadi, yang ngarannya Arimin bin Muhammad. Kambang jaruju biar ditata, biar ditata, biar disusun kada manyamai. Itu urang ba anu tapih. Tapih. Ulun kalu kaingatan tapih, malihat tapih ni kaingatan kisah urang manangguk iwak. Di Banjar tu mun tangah apa istilahnya musim kemarau panjang, sungai tu surut banyunya. Urang turunan manangguk iwak, sakampungan turunan. Nang baisi tangguk mambawa tangguk, nang kada baisi tangguk mambawa rangsang nasi tuh. Pokoknya asal kawa manangguk jua. Bakaca jar rasanya, Bapa ai. Nggih, nah. Sama haja tuh. Ada kai umpat jua turun sidin, kada katinggalan turun. Cuma jar sidin, aku ni mun batapih basalawar, tadua kena nini manapas tapih, manapas salawar. Jadi sidin batapihan haja, kada basalawar. Batapihan haja sidin. Bujur tuh. Batatangah hari sidin di sungai tuh. Kisal awak nih. Kisal awak. Kanapa batis sidin ini tajajak kain. Napa nih, jar sidin nih. Diangkat sidin, kada kalihatan balang lagi sudah kain tuh. Dikucak-kucak sidin di banyu, oh, ni tapih, jar sidin nih. Diangkat sidin, tapih siapa? Tapih siapa, jar sidin. Kadada nang mangakunya, urang asik manangguk. Karena kadada nang mahirani, sidin naik ka batang. Naik ka batang. Tapih siapa? Tapih siapa, jar. Tapih pian, Kai ai, jar. Kada batapih sidin ka atas. Kada mangaku urang. Kada marasa tapih tu taluloi. Taluloi, kalalawasan di banyu. Kalalawasan di banyu. Sabuting kisah. Kita mangisah kai haja, kai ini lucu, kai ini bahanu kada ingat maandak napa kacamata, mancari, sarik lawan cucu, bisa jua tuh. Kai lawan nini baduduaan haja lagi di rumah, anak-anak sudah kalain rumah saurang, jadi baduduaan haja lagi. Jadi kai ini rancak kada ingat, rancak kada ingat. Datang ka dokter, batakun lawan dokter, adakah ubat nang supaya manguatakan ingatan nih. Ujar dokter, umur pian barapa? Mun 80 ada pang, jar kai. Mun nang kaya itu sudah sadang haja tuh, ujar dokter, kada usah nang bawa ubatan pian. Amunnya ada nang parlu, pian catat, ditulis. Jadi mun kena handak mancari napa nih, lihati catatan, ingatakan, gitu. Itu membantu ingatan. Kenapa perhatian kai lawan nini ni manonton TV di rumah. Nini badiri handak ka dapur. Handak ka mana, jar kai. Handak nginum, jar nini. Nginum. Nginum tu tahu ya? Minum. Nginum. Ulahakan aku teh susu, jar kai. Dicatat, jar kai lawan nini. Dicatat, kena kada ingat, jar. Cah, jar nini, bebaya nitu kan inya aku kada ingat, jar nini. Ka dapur nini tuh, ka dapur. Awas kulilik-kulilik di dapur, kaluar, kanapa mambawa satrup. Han, jar kai. Pasanku tadi, jaku catat, catat, jar ikam kada usah. Kenapa aku dibawakan satrup? Jadi jar nini, andika tadi bapasan apa? Cindul, jar kai. Kada paparakannya cindul lawan kopi susu. Kada dicatat leh. Kada bacatat. Ada lagi kisah kai jua nih. Nah, kai. Kai tarus kita nih. Iya, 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 tarus aja. Kita mulai kai. Iya, iya, iya. Kita ini urang Islam dipadahi semua tata cara dalam hidup ini. Bahkan sampai buang hajat pun ada aturannya. Nang utama banar itu jangan menghadap atau membelakangi kiblat. Itu papadahan agama itu. Tuan-tuan guru bacaramah biasanya kaya itu. Kalau buang hajat, bakamih kah atau buang hajat besar, jangan mahadap atau babalakang kiblat, mambalakangi kiblat. Jadi kalau kiblat itu ke barat, jangan ke barat, jangan ke timur, tapi utara selatan. Usahakan baulah rumah kaya itu jua, di baulah rumah. Jadi maulah WC-nya itu, nah hadapnya itu diperhitungkan kaya itu. Kai ini rancak haja jua mendangar nitu, cuma bahanu kada ingat. Kenapa sidin parhatan di langgar, urang tarawihan, kakanakan banyak. Sidin handak bakamih. Bakamih ka WC, ka tandas, ka WC kajauhan. Kamihakan sidin di higa langgar. Tahadap ka kiblat, kalihatan lih kakanakan. Pas sidin tuntung sudah naik ka langgar, diurahakan lih kakanakan. Kai tadi, jar, bakamih bahadap ka kiblat, jar. Takajut Kai, hanyar ingat sidin papadahan tuan guru. Bujur, jar Kai ni, bakamih kada bulih mahadap ka kiblat, aku tadi kada ingat. Cuma ngaran urang tuha kada mau kalah lawan kakanakan. Aku tadi, jar Kai, bujur haja, awak banar ai nang mahadap kiblat. Kamihnya kubilukakan. Sudah tuha-tuha nih, kita tuha pokoknya umpat nyanyi jua. Iya, iya, iya. Lah, handak dangarkan lah. Sapu tangan babuncu ampat, tarem tararam, sabuncunya dimakan api. Dimakan api. Sapu tangan babuncu ampat, tantararam, sabuncunya dimakan api. Dimakan api. Lamunlah dima-, diganang, jangan dibawa. Mun hakun dibawa sampai ka mati. Tabang bamban jangan diparit. Tang tang tang, mun di parit buang ka sumur. Tang tang tang, buang ka sumur. Hati nang dandam jangan diari. Lamun diari sampai ka mati. Pipi gugur matan disarang ka tanah, disalah rapun sarai. Umai umai kada pang sampai hati malihat anak pipi nang sangsara. Ambili anak pipi, jangan biarkan anak pipi, anak pipi dalam sangsara. Terima kasih. Merasa banggalah di kawasan ini, di kampung kami, di sini didatangi oleh bebuahan leh. Hah? Bubuhan. Ah, tu kada bujur tu. Bubuhan daripada Banjarmasin. Aku empat lima kali dah ke Indonesia. Tapi ke mana tempat shopping lah. Ke Medan, Jakarta, Bandung. Surabaya. So, Bali, Surabaya. Banjarmasin, ada Banjarmasin. Wah, belum lagi, belum sampai. Kaina. Tulaknya bukan apa, tulak menyoping, melihat-lihat deh. Pergi ke gunung-gunung, entah ke mana ke mana lah, tak tahu dibawa orang. Bulan madu. Jadi ya? Kada lawas dah bulan madunya. Jadi ampun dan maaf seandainya terdapat salah silap yang di sini lah. Terima kasih banyak-banyak. Sekian, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang, sidang, sidang. Pak Asim, Pak Asim, Mas Anang, Pak Asim. Umai, liwar lah. Nih, parang bari nih, nih. Ah, nih, parang bari. Inya dicap jarinya, dilanun tuh, parang bari itu, Mas, anak menyulung tuh. Ulun bapander situ mah. Parang bari itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bubuhan kulaan Banjar TV di mana pun berada. Wayah ini kami berada di Desa Sungai Manik di Negeri Perak di Malaysia bersama ulun. Wayah ini adalah mantan pembakal atau di sini disebut tok sidang. Nah, ngaran pian siapa, lalu apa nang kawa dikisahkan tentang museum? Ini adalah sebuah museum, ulun ingin mengenalkan sebelumnya tentang sejarah kedatangan orang Banjar, termasuk alat-alat pertanian dan alat-alat atau kebudayaan Banjar nang taumpat madam tumatan di banua Banjar sampai ke Malaysia kira-kira 100 tahun nang lalu. Nah, lalu Tok Sidang ini akan menyampaikan kisah mula awal urang Banjar madam ke sini, lalu apa nang diulah bubuhan kulaan kita di sini, termasuk alat-alat apa nang dahulu dipakai untuk gasan bekal hidup di banua urang. Pian bekisah, Ayahanda. Jadi saya ni bukanlah apa ni kata urang sepenuhnya tahu, tapi setakat apa yang diceritakan oleh, yang telah diceritakan oleh Tok Nyang atas dan apa ni datuk kita dahulu yang datang daripada Banjar. Asal-asal datuk ni tadi datang sorangan, datang sorangan aja. Bini tinggal, anak tinggal di Banjar lagi, datang sorangan. Apabila sudah dapat tanah di sini, menabang hutan di sini, dan sudah bandang tu jar urang jua ada sedikit separuh siap, barulah inya maambili bini dan anak dari Banjar tu tadi. Jadi pada masa itu barulah mereka di sini bakawan menabang hutan, menabang hutan di sini adalah tujuh lapan orang ke 10 orang kawan-kawan yang bamula asal menabang hutan Sungai Manik. Jadi selepas itu teruslah maambili bini tadi dan anak untuk menetap di Sungai Manik ini. Dan selepas bebandang begitu lama jua, maka si Pak Ingu aku ni tadi tulak ka Makkah lah. Aku belum lahir lagi, tulak ka Makkah tahun 48, 49. Aku lahir 48. Jadi apabila bulik dari Makkah, selama setahun pun hanyar bulik bekapal, bakapal aja pun tiga bulan, tulak bulik tiga bulan, sasat-sasat kapal rata-rata tabulik ka Makkah, tabulik ka Malaysia pulang, nya kada menantu kapal tadi, bila dipukul di apa ni, angin ribut, nya tabulik pulang. Jadi ceritanya umpas kada para kadada apa ni, jar urang jua, kada seragam bangat lagi lah, umpas. Jadi itulah, tulak ke Makkah, bulik ke Makkah. Hanyar maingu aku, maambil dari umaku, Haji Sahino ni tadi. Jadi selepas itu aku pun dibesarkan lah, ini, sorry, Haji Sahino ni tadi. Selama aku sekarang ni udah 66 tahun. Jadi masa itu aku betakun lah sedikit sebanyak, apa datang, aku nanti datang dari mana, dari Tungkal nya datang, dari warga-warga pun di Barabai ada, di Jambi ada ja jua. Jadi marata ai macam kita di sini, marata kampung lah ada. Nah, jadi apabila aku takun tadi, jadi ujinya ya ada lah lagi di sana. Kanta Quran tuh. Ya. Jadi selepas itu bercerita lah hal datang ni tadi, namanya datang kan ada pasport dahulu. Jadi datang tu, apanya kata orang, mana-mana dan aja lah, kadang badayung sampan, maikup batang kayu lah jar hidin di sungai tu, bararut belum bahari. Bararut banyu. Bararut banyu, bararut dan bakayuh, ada tahu sampan, sama sampan buruk urang tu. Nah, sambil-sambil jalan jua lah hidin, jalan-jalan. Jadi hidin jaku ke mana tujuan tu? Tujuan tu handak ka Malaya ni lah hidin tujuan, tapi bukan tahu di mana Malaya ni tadi. Bujur-bujur bararut haja. Mana ada tahu? Kada tahu jalan, kada tahu. Inggih. Nah, kada tahu jalan. Jadi nasib lah tu tadi, makna kahandak tu, kahandak hati tu Tuhan tunjukakan, ujar hidin itu haja. Lalu limbahnya sampai di sini, lalu membuka hutan, membuka sawah, menjadi sawah padi, bebandang. Alat-alat pertanian nang bahuma kita bahari itu, nah, ini apa ngarannya? Ini kuku kambing. Nah, inilah bubuhan kulaan, ini barang yang kalau menurut hemat ulun ini antik banar. Inilah dahulu nang digunakan gasan tatajak kah ngarannya? Mananjang. Mananjang. Ini dicucuk ka tanah, lalu diandak anak banih. Iya. Nah, ini di banua kita jarang tapakai nang bentuknya nang kaya ini. Nah, ini mereka membuatnya jua unik. Ini kayu yang diukir kada besambung ini, kayu banaran. Nah, ini apa lagi, Ayahanda, selain ini nih? Parang nang kaya apa bahari? Tampaknya memang kada ada, kada ada, cuma gergaji itu dikeluar lagi. gergaji. Itu gergaji yang tabang. Nah, ini gergaji awal waktu manabang kayu. Nah, betabang balik jadi akan bandang. Ini kan bandang. Inilah bagian dari alat-alat pertanian nang dahulu dipakai bubuhan padatuan kita nang awal-awalnya madam ke banua Malaysia. Ada parang bungkul, ada parang panjang, ada jua gargaji. Nah, ini benda-benda bersejarah dan mereka sangat menghargai jerih payah urang tuha bahari nang madam, lalu di sini dijadikan museum. Ngarannya museum apa, dangsanak, di sini? Mini museum. Sejarah, sejarah apa di Sungai Manik dan sejarah daripada Banjar lah. Nah, ini adalah Museum Sejarah Sungai Manik dan sejarah madamnya urang Banjar ke Malaysia. Iya. Lalu ada dangsanak kita nang kawa bekisah nih, wayah ini limbah sudah modern nih. Urangnya matian sudah. Tapakaikah kadakah lagi alat-alat pertanian nih, dangsanak? Buat masa wahini, nampaknya memanglah benda ni kada tapakai lagi dah. Pasalnya kami menuju zaman maju, zaman perubahan, membawa ke tahun 2020 ni di Sungai Manik, khususnya Malaysia, memang benda-benda ni nampaknya udah jadi antik. Jadi kami simpani sebagai warisan hinggan anak cucu kami yang akan datang. Wayah ini kita bahuma sudah dengan cara-cara, ya, modern. Ya, dengan cara modern kita. Nah, limbah ini kita melihat ke pehumaan. Insya Allah, kayak apa nang modern? Insya Allah kita tulak ke pehumaan melihat cara-cara orang di Malaysia bahuma Wayah ini. Wayah ini. Nah. Insya Allah. Siapa ngaran dangsanak? Samsudin Isam. Samsudin Isam, Muhammad Haris, Sanusi, dan Tok Sidang siapa? Pak Hasim, ngarannya? Pak Hasim. Pak Hasim, bagi kisahan, bapandiran gasan Banjar TV. Asam lapau, delima pau, delima pau. Sirama-rama, tali benang, tali benang. Adinda jauh, kakanda jauh.